Hello everyone, I'm King, and today I would like to share you about time. And if somebody ask about, like, what time is it now, and then how can we respond to them, and there are so many ways that we can respond to them. So today I would like to share you about that. So မင်္ဂလာႏ နော။ ကသွဉ်း နီဖန်းဖြဲန်းနယ် တွမ်ႏ နီသွဉ်းသီး အခိန်ႏနယ်နဝ်ꩻ ဝင်ꩻမဉ်ႏရီလာႏနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ယိုခါနဝ်ꩻ အဝ်ႏသွူ ခမာႏနာႏရီႏနယ် ဖုံႏနဝ်ꩻစားနော၊ နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻပြန်နယ် နုဲင်းမုဲင်ꩻစား၊ နီသွဉ်းသီး တွမ်ႏ နီသွဉ်းသီး နာႏရီႏနယ်နော နီသွဉ်းသီး ပြန်နုဲင်း ဝွေꩻသီး မုဲင်ꩻစားနယ်နဝ်ꩻ ကသွဉ်း နီဖန်းဖြဲန်းနယ် တွမ်ႏ ယိုလွုမ်ꩻနယ်နော။ ယိုခါနဝ်ꩻ အဝ်ႏသွူ ခမာႏနာႏရီႏနယ်နဝ်ꩻ ဝွေꩻသီး ရီလာႏနဝ်ꩻစားနယ် What time is it now? What time is it now? ဝင်ꩻမဉ်ႏရီလာႏနော၊ ဝင်ꩻမဉ်ႏတသေငါ တွမ်ႏနီ မဉ်ႏ နဝ်ꩻစား ဝင်ꩻမဉ်ႏရီလာႏနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီး Excuse me, may I know what time is it now? နဝ်ꩻစား ဖုံႏနဝ်ꩻနော။ ဝင်ꩻမဉ်ႏရီလာႏနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး နဝ်ꩻစား နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻနုဲင်းလꩻ မုဲင်ꩻစားနယ်၊ နာႏရီႏ မဉ်ႏအဝ်ႏ 3 နာႏရီႏ မွူးဟားလိုနော နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻနုဲင်းလꩻ တွမ်ႏ it's 3 p.m. in the evening. p.m. နဝ်ꩻ မွူးဟားလိုနယ်နော၊ မွူးဟားလို ကလဲင်ႏ 12 နာႏရီႏနော နီသွဉ်းသီး သုံးတွမ်ႏ p.m. နယ်နော၊ ကလဲင်ႏ တတွိုႏ 12 နာႏရီႏ မွူးယာခွာ a.m. မွူးရဝ်ႏခေါဝ်းနယ်နော။ နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻလꩻ it's 3 p.m. နော ယိုခါနဝ်ꩻ မဉ်ႏအဝ်ႏ 3 နာႏရီႏနယ် it's 3 p.m. နော၊ ယိုခါနဝ်ꩻ အဝ်ႏ 3 နာႏရီႏ။ ထဲင်းတစား နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻလꩻ မုဲင်ꩻစားနယ် it's 3 o'clock နော၊ it's 3 o'clock in the evening၊ နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻလꩻ မုဲင်ꩻစားနယ် it's 3 p.m. It's 3 p.m. in the evening နော၊ တဲ့တဲ့ it's 3 o'clock in the evening နော နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻလꩻ နဝ်ꩻစားနယ်နော။ 3 o'clock နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး နာႏရီႏ မဉ်ႏဒွုမ် နဝ်ꩻစားနယ်နော။ ယိုခါနဝ်ꩻ မဉ်ႏအဝ်ႏ 3 နာႏရီႏ 15 မိနစ်နဝ်ꩻ၊ 3 နာႏရီႏ 15 မိနစ် မွူးဟားလိုနော နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻလꩻ မုဲင်ꩻစားနယ်နော it's 3:15 p.m. in the evening နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻလꩻ နဝ်ꩻစားနယ်နော။ It's 3:15 p.m. နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻလꩻ နဝ်ꩻစား၊ တဲ့တဲ့ နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻလꩻ ထဲင်းတစားနော။ Quarter past 3 p.m. နယ်နော၊ quarter past 3 p.m. in the evening နော။ မွူးဟားလို 3 နာႏရီႏ 15 နယ်နော it's quarter past 3 p.m. in the evening နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻလꩻ နုဲင်းနဝ်ꩻစား။ ထဲင်း 3 နာႏရီႏခွဲꩻ နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻ မုဲင်ꩻစားနယ် it's 3:30 p.m. in the evening, it's 3:30 p.m. in the evening. ထဲင်းတဖုံႏ နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻလꩻ မုဲင်ꩻစားနယ် half past 3 p.m. နယ်နော၊ နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻလꩻ တွမ်ႏ half past 3 p.m. နယ်နော။ It's half past 3 p.m. in the evening နော နဝ်ꩻစားနယ်နော။ ယိုခါနဝ်ꩻ အဝ်ႏ 3 နာႏရီႏခွဲꩻနော၊ 3 နာႏရီႏ 30 မိနစ် မွူးဟားလိုနော နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻလꩻစား။ မွူးရဝ်ႏခေါဝ်း နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻလꩻနဝ်ꩻ it's 3:30 a.m. in the morning နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻလꩻစား၊ တဲ့တဲ့ half past 3 a.m. in the morning နဝ်ꩻစားနယ်နော။ ထဲင်းတဖုံႏ 3 နာႏရီႏ 45 နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻ မုဲင်ꩻစားနယ် it's 3:45 p.m. in the evening နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻလꩻ နဝ်ꩻစား တဖုံႏ၊ ထဲင်းတဖုံႏနော နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻလꩻထဲင်း quarter to 4 p.m. in the evening နယ်နော။ 3 နာႏရီႏ 45 မိနစ်၊ 4 နာႏရီႏ အီႏဒွုမ် လိုထဲင်း 15 မိနစ်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻလꩻနော quarter to 4 p.m. in the evening နဝ်ꩻစားနော။ မဉ်ႏထွာ မွူးရဝ်ႏခေါဝ်း 4 နာႏရီႏ အီႏဒွုမ် မွူးရဝ်ႏခေါဝ်း လိုထဲင်း 15 မိနစ်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻလꩻ quarter to 4 a.m. in the morning နဝ်ꩻစားနယ်နော။ နီသွဉ်းသီး သေ မုဲင်ꩻစားနယ် a.m. နဝ်ꩻ ထွာ မွူးရဝ်ႏခေါဝ်း 12 နာႏရီႏ မွူးရဝ်ႏခေါဝ်း တွိုႏ 11 နာႏရီႏ မွူးရဝ်ႏခေါဝ်း 59 မိနစ်နယ်နော၊ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ထွာ a.m. နယ်နော။ ထဲင်း p.m. နဝ်ꩻ မုဲင်ꩻစားနယ် p.m. နဝ်ꩻ မွူးယာ 12 နာႏရီႏ တွိုႏ နာႏရီႏ 11:59 မွူးဟား နယ်နော။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ထွာ a.m. တွမ်ႏ p.m. နော။ ဝင်ꩻမဉ်ႏရီလာႏနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး အခိန်ႏ နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻလꩻ နုဲင်းယို ကသွဉ်း ဖန်းဖြဲန်းနယ်ဗာႏ တွမ်ႏ နီသွဉ်းသီး a.m. နယ် p.m. နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး မုဲင်ꩻစားနော၊ ကသွဉ်း ဖန်းဖြဲန်းနယ်ဗာႏ နယ်နော။ ကသွဉ်း ဖန်းဖြဲန်းနယ်ဗာႏ တွမ်ႏ အခိန်ႏ ကရိုꩻတာႏ၊ ဝင်ꩻမဉ်ႏရီလာႏ နီသွဉ်းသီး What time is it now နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻနယ်နုဲင်းလꩻ အခိန်ႏ နယ်နော။ ကသွဉ်း ဖန်းဖြဲန်းနယ်ဗာႏ တွမ်ႏ ယိုနယ်နော။